Macco 14ne yemeenooche kotti 18ne yemeene goorooch beddaahe biicho tunet taatoona mikkire kexoona bi diggittinoona konaatittinoon quye bee yagit macco tunoon kafiiteena'o biriihete. Ebi maccoochi kiino, qoco, qaaphoona bi konaatittinoon bekkii beet mooyina'ooche ikkoo wotta nati natoona baare beet yebeene shaddiye baaro woye mashqaroone. Ebi kiinoona qocoon shiijjerooch beshiyooch maccoonoo tuneba guude taatoona gii beet shuuraaro kupphiita dabbii bee hanaach beddite. Haneeno ebi qocoona kiinoon waammi shiijjerooch beshiyooch aafichoye beshoon ubbe macco koonjo immi shuunetoommooch danehe. Ebin xepho tuniyoona Kafi guudo 2017 maaree natti yebeene shaddiye baaroon baarooch ubbe dubbiyeena'ona kateme qeejjeena'on shuuraarikkoona shiiche qannoon geddito tunemmona ebiye shiichiyoona wotta deshi xuggoona dubbiye daqqoona qeeci hinnoona boono ikkittinoona iibaariye shafiroon bekkiimmi hinnoona baareetoommooch danehete. Kafi guudooche ikkoo tunet Gobi dubbiyo ebi baaroon qeeci hinnoona dubbiye macceena'ona barbare yibbeena'o danetoocha baarite. Shuchetino televizhiine dabbechina'ote. Ebi baaroon ciinnimmona ikke pirogiraamoon yechaa giddeton noonna tookkittiyo ageemmoch oogiyoona ataalliton. Gobi dubbiyo guudooch beet 12 dubbiyeena'ona uuche kateme qeejjeena'ooche ikkoo tunemmona keejje shiisheena'o ikkittinoona shunoona iibaariyoona boono beet dubbiyoone. Kafechochi yebeene shaddiye baaro nati natoona keelli agenooch baare bewaatona ubbe mooyina'o andirittinoona andire natooch boono beshe beet genje goore kiinechona ebommono kaaretina'o shune beeto woheetina'o ikkotte beetona andire gibenoon yechit ooge macce baaroone. Ebi dubbiyooch beet keejje shiisheena'o qeeci hinnoona boono ikkittinoona konaatittinoon ebommono kiinoona qocoon bekkiimmi hinnoona baariteete. Yeeri Kafa shiijjet bushoon shoye maro tuniiba. Kafe andu bedda shoye maroo daniyaanoone. Yeeri Itophiye maroon Kafa daniiba. Tamaarto Kafe keya. Gochito daneba. Giixeto daneba. Ebich no shiisho keemone. Caarecho beete. Naa'o beete. Kafecho beete. Ibino echeeresh, mashaamiresh, no ukkuroona tookki mashaamiye. No showon no umiyemmon Yeeri tuniiba. Yeeri no ikkittinoon imba. Yeeri no raggo shacoon geddaaya. Yeeri wotta hini no dubbiyoon ejji showon, eechi showon Yeeri tuniiba. Ibi aaf Goberaashoona bare showoye diiret showone. 2016 maaree natooche 2017 maaree natooch noon diggoona no shiicoon kuxaano shacaano noon kicito Yeerich galleto bede. Shimaayooch beeti Yeerich galleto bede. Gobi shoye Yeerina diirebe. No woraafo Yeerina diirebe. No guudo Yeerina diirebe. No showooche ejjo xuuphe. No showooche eeyo xuuphe. Geendi beeto geendire danebe. Gochi beeto goyire diirebe. Hajji beeto hajjire diirebe. Yeeri noon niyena'o diirit diiroon qabbaleba. No Itophiya shoye illa ikke shoyene no beeto Itophiya shoyeen ettooche, bi maccoon mattooche Yeeri quyeba. Showooch aaboona miyoona tatoona no chicheba. Yeeri beshetina'o kasho maariba. Ebi qoco aalliyaachemmoch qiicete yaabechina'oshin Yeeri quyeba. No guudo beeti yaabechina'oshin Yeeri quyeba. Kafechochi yebeene shadde baaro woye mashqare baaro getaa Kafi maccoona ariche beeto hanaach kotteto tuniyaano, ebiye aaf genje goore kiinechi baarone. Ebiyo 1390che kotti 1897 maaree natooch beddaye na. Kafi showon qeejji beeti taateena'ona boono maccoona oogiibe boono waati ooge kiinechi ooget baarone getone. Ibina yeshiita wossanet goorooch kuxe'i yagit baaron gubbe Kafi macco ikkittinoona ti'i ebi baaro wochinnon baariyo hiich qaawihe iibe timeshalli goona maccoona taatoona ikkotte'i ooge Kafechi kiino tunet Kafechi qoco yechiti kiino qoco yeshobaach tuniyaano, ikonome dicooch bedda biichi ooge heenon bekkii beet baaro tunet goodoch baarooch timeshalli goyesha oogicha baare beeti baarone geto. Mashqare baaro geto no niini'ona yeshe'i, mashqare baaro bare baaro beshiya'a ooge kaattono no baara beeti baarone getone. Ibiiche eshetono no andare no qaabecho baari beet baaron wotta timotoniya ibi aaf daggo kuxetone getone. Nochi taato no mafto biqu itooche tee anooche and gaaweta kaattono baara beeto getone. Ibiyo mashqare baare amoochiye geti gaatena, mashqare baaro biyaafi no qaabechona illa yarimo beete getone. Yarimo shaba shabaattoyi, shicha uuchoyi, shichoyi aacha uuchoyi, yarimo biich gechone getone. Ibich gochi beecheti inoche bi kashem ciire yaa uuchooch. Ichi i. Bi kashem baaroone getoone. Karee baaroo geto, illanoo kafechina'ochi baaroone getoone. Nati muloon yarmoo haddaa goochaabee, goochaabee ciichaa, yixeenee yarmoochee jammaraa shaboo yaabee, shichoo yaabee, aachoo, aachaa uchoo, shaashaa uchoo, aaraa uchee yarmoon ciichaa. No kashoon kaaccaa, bulla kafecho no ikkooch kiciya'a, no baariyaa beeti baaroone. Ebi baaroo giishoon oogoon, allaamoo getaano, pheenxoo getaano, qeeshoo getaano, kafechina'ochi mashkaree baaroo getaano, oogiya'a, nati natinoo no oogiyaa beeti baaroone. Besheti gooreena'ochoo guudee daqqoona baaree beeti baaree toommooch Gobi dubbiyo keejje shiisheena'on ikkoochoona ubbee maccoo ebi baaroon taachoone getoona giidoonoo tuneba gijjoona qoodeebee yagito tuno getteete. Ebi aaf Kafi guudee daqqoona aaraa guttee woraafeena'o batti batti beeteete, aroyee gub woraafeena'o aaraa shimittooch beddaa boono dicciti hinnoone beeto. Aaraa guttee woraafeena'o beem goorooch beddaa hena Gobi dubbiyoo ikke woraafo. Ikke woraafo bi tunoochee tiitoona, ikkittinoo iibeeto hanaach kotteto toonoona, ikkittinoo Naa'ee shiishoona, Caarechi shiishoona, Kafi maccee Yebeenee Shaddee baaroo tookkii baarii bee boono yagiti hinnoone beeto. Aaraa guttee woraafeena'o daggoochee ikkoo tunet woraafoo, wee Gooberaashoo gettee beet woraafoo, Gobi dubbee daggooch, wee ebiyee aaf Dechi dubbiyoono biche ekkee beet gooree daggoochoo tuneba, aroyee eshiicha Gobi dubbiyo bi qelloon hakkii gaacoo biimmi beet gooree daggooch beddaana, ebi woraafoon qeejjii beeti iraashoo. Dubbiyee raqoona shuuneeti wumiyee shuuneena'o, diggittinee shuuneena'o Boongee shimittooch daammii tookkii qoppi'ii daachoon beddaa hena yechii bi waa beeti hinnoone beeti. Andi kotteto toonoona ikkittino. Ebara ikkittino maccoo hanaach beeto baashitoone yaano. Yiichi besheeti nooniheena'o, noonihaaniheena'o oogichii ariibeetina'onaa gibenee beetina'o boono tunoochee tiitoona shiijeerooch beshee belli waatoone beeti. Ebichi timee shalligoona, ikkittinoona, qeeci hinnoona yiichin jammarii xuggee daqqoona baareebee heechchite. Qeeci hinnoona hanaachotta dubbee daqqoona itte ciinnitoommon oogeti qeeci hinnoona Naa'e shiishoo, biichi dubbi qocoo, biichi mamii qocoo beddaa bi bekkibee heechchito shaahoona, Caarechi shiishoo beddaa hena, biichi dubbi hinno, biichi shashoo, biichi tahoo, biichi qocoo am shaahoo gaatana bi bekki beetina no dubbiyee daggooch beeti Shuuree shiishoo beddaa hena daane'i ebi baaroon geecii hinnoona tookkii baari bee bi yachiti hinnoone beeto. Ibiroo archee hini Gobi dubbiyoo baree dubbiyoo bi barii beetoo oddoona keejje shiishooni waannanneetoona yechii bi qeejjii beeti hinnena'o beeteete. Ebin andin guttu maara shabaatte maaree natti kafechi Yebeenee Shaddoon no ciinnemmoona. Deshi beddaa kindeena shiichee qannoo giibe yagite. Maccoo waane deshi kechi beddee woxxeena'o, shalligeena'o tune gaata baaroo taachoone getii boono baaree minneena'on gaminoona isheena baaree yagii beeti qoodooch andoo hanaacho tunemmo gaateena gamininnoona ubbe shiisheena'oona hin baaroon taachoone getoona, Naa'oo waa'ii taachoone, ta baaroone, gogee baaroone beeton, Caarecho taachi gogee baaroone getoona tookkii waa'ii bi baariti hinnoone beeto. Guttinnoochena inee tecemmaaroo noochooch Meeniite maabereseb beete. Meeniite maabereseb waa'i daakkoonoo tune gaatena waa hiniich baaroon kogoona dubbee raqoona bi qoodeeti hinnoone beeto. Nooch ooge baaroone getoone. No ko naatino archii beetoone getoone. No hin dubbiyoochi Caarecho beete, Naa'o beete, Kafecho beete, no ikki ashoonoone. No mamoo ikkoone, no beemoo ikkoone, no duuboo ikkoone, no kaayoo ikkoone getoone. Xayeeti ashoonoone. Meechi xibittinoona tuneba, naachittinoona tuneba, nuuchittinoona tuneba, ikki ashoonoone. Ebi wotta kicaano baaraa beeti baaroone geto. No kafecho, ebi keejje shiishoonoo ikkottaa noche, ikkooch mashaama'a no baaraa beeti ooge baaroone. Ana achin noochi ta ciinnemmoona, ana no maari hin baaroo yagitoone. Tunebaani hini bari ine biraane beete. Amoona geti gaata, no Kafi guudoon tuneba, Yuuniskoochi no mazaggabiyen baaroone. Maachee beddaa na maasta archiyoo bekkee masheena waa'ii no guudoona no boonee bekkiiton telebizhinoona no ciinnetoone geton. Ebich no anno baaraa bee gaata, no waanee no maccoon yecha'a, noochi fillaagotoona iiqqeetoono no hammemmon, bari baree baarooch no hammemmon mooche, no shookoo yecha'a, no gattoo yecha'a, no anee gaawet mooyoo yecha'a noche hinich waa'a ooga hinnoona no baaraa beeti baaroone beeto ta waana. Andi ebiyee aaf hanaachi natooba, hanaachi guttee natooba no oogiitoo'ee hagoorichoo baariyee. Hagoor desh nallefee bushoochee jammareetaa shuuraari kookeyaa, bulliyoona bi baariyeemmo, bi kiisoochee, bi baaroo tuneti qoodooch, mangistee quwaatoochee gijjoo qaawoo yaachee, maccoo bi baaroo tuneti qoodooch, gennoochee bushchoochee jammari, bulliyoona bi kiisoochee i baarita, baaree beekketa, desh iddiroochee jammara kotta, iddirooch baaritoon, xuggooch baaritoon, andotta hanaachoo dubbee daqqoona baaraa beetoon, sharta wotta guudee daqqoochaa mee no baariyeemme moone beeto, taatee saanduqoochee no quyaa beet moo aalloone, maccooni baariya'a, maccoona noonna no gogee baaroone beetoon i baariya'a, bulla ashoon ikkoo kiciya'a, No oogiyaa beet baaro. Maami shafiro, uchi shafiro, tahe shafiro, duubbechina'ochi gimi kechi shafiro. Ebi taa dassite. Ebi baare shafiroon daachecho tuniyooch giibeet shuuraarena'o macce cikkemmona barekaattona'o ottam tollo tunet mooyina'ono tiijjiteetem. Gaawotone ashi giidon ciinnimmona, macco bulla ta baaroone i bi kechi baari beeto tunet qoodooch. Giidon gatiyoona hiddo akkeech. Taachoone ibi baari beet qoodooch wodde giidena'o kichitete. Dubbee raqqooch beet maccooche desh shiijji qeyi beet maccena'oye beshetena baaro ubbiyoona kechi baaroon geeci hinnoona bi baariti hinnoone beeto. Dubbee raqqooch beeto maccooche shabaa uucha kisho idambo kechi hanaachi hin baaroon oogi i echite ibeet hinnoone beeto. Wotton ciinnimmona, macco bi baaro tunet qoodooch uggee daqqoona biinna biinna kooche i waa i wonditte ciinnitoommon, bi qelli daaso shuune i arooch baari bee biyeechiti hinnoone beeto. Dubbiye daqqoonona tune gaatana baaroo noochone, baare xuuqooche kechit giccho aalle yaabechina'o tune beeta shuune qoppechina'o, maccena'o boono kiisooche i baariyoona gogoona baari heeyooch shafiro bi bat bi battiyaachemmoch baa shiijjerooch beshiyooch giibeet giicho tunoche tiitona, no kiisooche i baariya tookka no baara heecheti hinnoone beeto. Baaroon ikkittinoona qeeci hinnoona baarooch, gomme irittoona yeshe i beeti mooyina'o beetete shaayyo shiijji qeyi beeti xuggooche weesh macce haddo meeto. Ebi baaroon ebiye aafo shuure shiijjeroona, caarechi shiijjeroona, waa i hinich gogoona, ikkitinoona, boono baari beeti hinnoone beeto. Tunebaan gin hagoor gomme iritooche oogichi dihiiti hamiyena boona. Wodde gommena'o duubeete arooche dihiitona, kaameelo giyaache, woddena'o waataache. Gin ebi baarooch beet boonochi shoodooche diitona, woddena'o baatoona waa i ebi baaroon boono qoode i baari heecheti hinnoone beeto. Ebiye maach Dubbiyooche Guudooch bedda woy Deechi Dubbiyooch bedda daamme beet gommo. Ebiye aaf kuxe i Guudooch hame gommo bedda ina kuxeti hinnoone beeto. Tunebaan giisheche hinnoona shedhiye shuuno shuunete kaameelo beshe beet hinno beete. Tunebaan anduwa i kiceeti asheweena'och beetete. Boono shache qayo ta gorko hammem qaattoon hichi biya and gommena'o duube beeti hinnoone beeto. Yaw ciinnim kuxo ashewon shaciire gommon bitachi yommoch noono danem xooboona echo giddiya beeton ebiyo katine gooroon shachemmone beeti gibeno ta waana beete. Tahoona yeshiitena yaw no Dubbiyooch beet keejje shiishena woy keejje shiishoone in ko Dubbiyooch beeto. Keejje shiishena'on ciinnimmona keejje shiishena'ona boonochi qoce taho beete. Boonochi qoce shattawo beete. Won shichoochi te ciinnitoommon naa'o biichi uko beete. Hanatu uke ano aalla. Giishe begeti gaatena ebi baaroon qeeci hinnoona baariyooch macce baaro bi tunon bekkiyooch malleto, Kafechi baaro, Kafechi Yebeene Shadde baaro bi tunon bekkiyooch malleto bullichoona beemo qaawe ii beet time shalligoona. Giishe begeti gaatena hummi fooxon fiqettooch caacaane asho hanaachitto ciinnito caallo bulle yaabecho tuneba bulle maccena'o boono qoce taaho boono tahe be waatinnoone beeto. Hanaachin uchi tahe hinno uko Kafecho kooto Caarecho fooxo naa woy Naa'echi kooto taheto fooxo naa ukona Caarechona Kafechonon geddi bacci tahe bi keemon ikkooch bi tahe hinnoone beeto. Shaayyooch taachi tahe hinnoon ne ciinni kaata ebich Naa'echo beete ubbe taho woy mula Kafechocho tunemmona ebich Naa'echo beete. Caarechocho ebich gishooch beete uko Kafecho fooxo Kafecho ebi baccoona ikkoo tunoon bekkiyooch no tahaa baara bee no echeti hinnoone beeto. And Guude raqqoona gaminoona 2017 maarenatti Kafechi Yebeene Shadde baaro UNESCOch beddabe mazaggabemmoch ooge heeno geda shuune be shuunena'o beetete. Ebino tune gaatena ikke heeno keyocha hin Dubbiyo gaminoona bi qoodeti hinnena'o beetete. Ebicho tuna gaatena hin 2017 Yebeene Shadde baaro, Kafechi Yebeene Shadde baaro baaremmoch ikkino Naa'o bi heeno kechite, Caarecho bi heeno kechiti hinnena'one beeto. Gijjoono tuneba giidoono tunaba bi ariyoono bi deggiti hinnena'o beetete. Ebin uta noona kuphiyono ane qaawiye desh kindeno tuna gaatena xuggooche kindena bi baare i kotteti hinnena'o beetete. Ebi baaroono tuna gaatena desh waa yan Dubbee raqqoona baarete edhawo chutta Guude raqqoona qana raqqooche kotiyech baaren baarena'o beetete. Ebicho mulooche mulo shiiche qanno ciireti hinnena'o beetete. Ebich hin baaroon ubbiyoona taachoone beeton giishecho shallige shappena'o beetina'o tunon. Ikkikkoocha tollo tuneto no chammoone haymaanotoona shiitena hini haymaanote baaroon Protestant no barbare haymaanote yaabechina'o hini dane i gogoona baaroocha beemmona'o ebiye aaf ooge shappoone beeto. Andiin gaminoona shalligo icheto gubb hanaachinno xoobooch Protestant danete, qeeso danete, ubbe ciinnim kuxina'o dane i allaamo danete ubbiyoona dane inoche hin baaroon boono baariti hinnena'o beete, gin ebin kuphiyoono ane qaawiye beetone. Illa hin baaro kupphe hamono qaawiye getone. No echet mooyino no dufo qaawi no maseretooch beet mooyina'o oshin no qaabbecho gaawe kaattoona yechi bireet baaroon ando bi shiisho tiwuldo no shiijjero no beshet kaattoona oogi inoche baaro no qaawiye. Ebich no ane amo qaawiye get gaata no ane no halli mooyon ta dirshon ta wotta keyo ta qaawiye baro bi dirshon keyo qaawiye. Ebich hinich gaawe gofono shuuno qaawiye. Amocha no get gaata gaawet kaattona no kino bekkiyem gaawe gofoon keejje shiishono ikkotte inoche keejje kellech kexon haggi inoche gaacho no qaawiye beeti oyto no tawana beet. Ori shuuraara ibda qonno beddeti moo gaamo beete. Tune baani taatoowana dekkiya bede mooyo andi xuggoche hin dubbiyoch bedda womoch beet gomme iirto beete. Andi shemmayo shaaggannowa beeto, mixo shaaggannowa beeto, gomme iirto beete, gommo gaawiyaache, koritowa gommo gi gommono. Woddon hicci bigetena qellona shaaggaanowa beet moon ebi gomme mootatemmo gaatayo. Ikkinnoochena guttinnoochena ta dubbe taato tunaba guude taato dego ima hin gibbooch gaawe kexo hakkemmo gaata. Xaqqona uxeretena lakkiino zalaalemo beemmo hana bee daqqona wotta qexxayo cebommo beeta no ciinaachemmoch taato dego geda no no dagga bede moon dega Gaawe shiillo hin gibbooch hakketa waa ani atinatino no oogimmo gaata ibeet moone. Baruwa moone bare dubbeena'oone hin dubbiyon bari beet mooyo keeje shiishoone hin dubbiyo beeto. Kafecho beete, naa'o beete, caarecho beete. Ebich and wodde bajeto no qaawiye, wodde giido no qaawiye, arbito addira desh akkabaabi beeta she no wodde ariyo boone ischaalloon. Taato googe baaroone ikko cheyo nagetena desh beeta shich wodde ariyo aalla gommo aalloone. Gomme aallittinon an gutte qemo hinich wa'e shuuro qeyitino beete. Caarecho gutte qemo wa'e hinich bi qeyitino beete. Hini bo amuna wotta wodde hoxon kichinoche taato no tinaba maccon bi mic beet mo beete. Gommo kechimmo gaata desh beddaahina. Gommo kechimmo gaata, gomme kaamittinona bulliyona wa'e ikke heena ba wa baarano hammammo gutte keeje qemo baaro hanach agettemmona gutte qemo hinich deqi wa'e. Ish arbito addero beeta shenawo. Caarecho tunaba shuuron tunaba hini dequwa yagimmona giishechoone, gijeemon bi mic beet qoodoch gommo gooro ichano taato degoma, gommo deshi arbito adderoche jammari inoche, kechi hini bedda bo ammo gaata gaawayo. Qoodiyechina'ona beqqim kutina'o yebeene shaddiye woye mashqaare baarooch waama diggoona shaggitotem boono gallaame wochoon beshiteetem. Waama diggoona shaggitote ta gettemmo ikkino ubba Kafi 2017 maare natti yemeene shadde baarooch Kafi macco ubba waama diggoona shaggite beetti taachi qaatono ayyo. Guttinoochena Itophiya macco waama diggoona salaamuna 2017 Kafechi yemeene shadde baarooch shaggite beetti taachi qaato ayyo. Ciiroochena hin keejjinoochena hin no baaron, Kafechi yemeene shadde baaron noochone beetona gaminona oogi iin dane baari beeti. Naa'i shiishooch, Caarechi shiishooch, Meenite maabiresebe shiishooch, ubbe bari bare hin dubbeera goch beeti. Macce kuxina'ooch waama diggoona 2017 maare natti Kafechi yemeene shadde baarooch waama shaggitote ibeet taachi gallaame qaaton waaye. Waama shaggito ta gettemmona ikkino no dubbiye macco waama imiritote. Hin 2017 mashkare baaro yarimmo ciicha'a no kasha imira beet baaron waama gogoona baaritone waama diggoona shaggitote beetone baro no Kafi maccoon deegetone ebi baarooch waama diggoona shaggitote no Kafi maccoocho ibeetone baro no Itophiya maccoocho waama ibno dassitono beeggitote waama salaamono shaggitote beggoochone taawana beeto. Hin Biltsiginne paarti ukkurena umbulla waama natinato shaggitote ibeet wocho taabbeete ukkurena ubaatune an beetena gujje ministerenon beddaye. Emmacco bi baaron kaamona Kafecho yuuniskos mazaggabemoone geta iddiloon immi ibo geta an xeebich beddayena ame iirtaalloonona macco kice woy moch gommo bogechidos boono galleta benoche atteqaalay wena in dubbiyooch beet Naa'o tuneba Caarecho tuneba 17 dubbiyooch beet yaabechina'ono maccina'ono waama Kafechi mashkare baarooch diggoona salaamoona shaggitote ibeet wochoon beshiyo. Yeeri hini guttuma shabatte mashqarooch andini waazemo woredeeti waazemooch no beddeto mon zihonoch yeeri salaamon tuniba, no killilo salaamo tuniba. No Itophiya hizbooch yeeri salaamo halliba, diggo halliba, ebi diggittine kuto noon quye heechiton no patraalon yeeri boroona diggo halliba. No taato ebini tahere eddere bi qocooni. Kafecho bi qoco uumiba, Caarecho bi qocoon uumi be'i. Taato bi di malloona. No qocoon gaacha uumi anootoch. Shiijjero eboommo ciini be gubbi uumiye. Gaaye mooyo bi halleemmoch. Yeer diggo no taatooch halliba. No maccooch halliba. No Boongi shambetooch Kafi taateenoo an Hamire deco 12che 13ch beddaha giyemmi pirogiraamon qoodiyooch shiiche qannon gedda'a ciichiton, yebina yeshiita arooch Hamire gogonano baariya beddahena 2017 maare nachi Kafechi yebeene shaddiye baarooch woy mashqare baarooch ubba Kafi maccoona Kafi daggooch beet bare shiisheena'o waama diggoona bedditote, yebeene shaddiye baaro diggeecho shuunechona dicichona bi tunemmoch qaatiyo. Shuchetino televizhiine dabbechina'ot nooyo hagoorim Kafechochi yebeene shaddii baaroona mashqare baarooch waama diggoona shaggitote yaabe hanaachino qannayoon ebiich toocceton. Bare abon bare qannayoona wotteno daniyaha diggoona beebot.